A fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide a 7 dei fu a 9 mun fu bakaa yali 2025, go a ini den pisi fu a 6 yuu anga fu go miti a 7 yuu, na wan osu teke faya na Village Chinois, boon miti ala den taa osu, èn den sama taigi u taki na pasa winsi wan 30 pikin osu be de, a kon osu be ya so, da leti a sikin se fu a restaurant Flore, a kon na peesi pe den e seli a fisi na wataa mofu ya so. Ma Gadu bigi, no wan sama á kisi mankeli. Enke fa u seefi e si, den yeepiman kon fu yeepi den sama kii a faya de, so den sama seefi meke moiti taanga taanga fu a faya be kii, ma den á be poi kii a faya, bika a faya seefi be ibi. Èn kon u meke moiti go aliki wan sama san den o taigi u ya go moo fawe fu a sani di pasa a ini a dei fu tide. Kon go aliki en. Wan taa baala ya so, taigi u go moo fawe san a yee pasa, bika a baala seefi e tan a Village. San u yee pasa seefi, fa a faya du boon den osu, fa a faya du boon den osu? Boi, fa a faya du boon den osu, yee baala. Ma u koli, a ná wan syen sani fu taki, ma efu i go a wan uman, i teke wan uman kon, a o kon siibi anga i a neti, i meke wan mofu anga a sama, dati i o gi a sama so wan moni. Èn yu na wan man, i sabi san e pasa, now mamanten doo, i á poi gi a sama moni, i lon go kibii gi a sama. San o pasa? Na a sani dati pasa, na a sama gi a osu faya, i sabi tok, ma a sama no gi a osu faya, gi a osu teke faya, na wan pikin sani a sama gi faya a ini se. Te fu u denki a faya e boon kon a doorosei, a man lon go kibii. I fusutan tok? Now, i sabi tok now. Yu san teke a sama tyai kon siibi anga i, i á poi gi a sama moni, luku, na a sani dati tyai a problem dati kon, na a rasta meit boon a man hii osu fu a man, bika i siibi anga a sama, a sama no sabi efu i de besmet tu. I fusutan tok? Da a sani dati moro stress a sama. San a sama o du? I fusutan, ma toli tok, want efu a sama stress de, a sani, a sama go siibi. Da a sama no pai i kaba, da i si dati a sama abi sikiman. Denki, na a sani o hati tok, a sani o stress i tok, man. Dus mi á poi blame a sama, ma mi e blame a man. Kon taki u sabi a man di du a... Plus da a sani moo hati mi. I sabi san ede meke a sani hati mi? Bika i kan be seeka en wan taa model, mi kan be poti mi sisa ini a peesi de tu. I fusutan tok, baala? Ok, baala, gaantangi fi i. Mi de anga wan fu den sama di e tan ya so. I sa taigi u go moo fawe san pasa a ini a fuuku mamanten ya so a Village Chinois? We, mi a de wan sama di e siibi lati. A fa i si mi opo doo, ne a boi bali mi taki faya. Ne a mi anga den pikin fu mi be de ya so. 14 pikin, tyoi pikin, di á man wasi tyobo sani, di á man boli nyanyan. Ne na so mi poti den a doo. Omen pikin i taki? 14, luku den so, luku den so, luku so, luku so, da i luku i baka, luku so. Luku so, 14 pikin. Ne mi puu ala den poti kon a doose. Ne mi poti den a wan taa sama dyali. Mi puu wantu sani. Ma ala mi sani boon te a kaba gbongbolon, ná wan sani mi á fende moo enke den di mi be poti kon a doose. Ma te enke now, u á sabi fa a osu, bika u kisi fu yee taki a wan osu teke faya, boon miti ala den taa wan, san fa a osu du teke faya? We, na dati ape mi á sabi fa a osu du teke faya. Ma di a taawan teke faya kaa, ne a tyai kon doo a du fu miseefi. Ok, nownow ya so, san na a bosikopu kande di i be sa wani pasa gi a foluku? We, enke fa mi de anga den pikin ya so, da mi e akisi winsi ondoo fa meke mi fende wan pikin steun fu den pikin. Meke mi fende wan pikin steun fu den pikin. Ala den sani boon. Ok, ya, gaantangi fi i. San u fusutan, iseefi be abi wan osu pe en boon, san i abi fu taigi wi? Boi, mi baala, mi e taigi i, ala sani san pasa ya, unu taa. A wan hati toli, yee baala, a no wan osu, a na tu osu, yee baala, ma mi lasi sani, man. Ala den pikin dagu fu mi dede, man. Ala den dossier fu mi bron. Den dossier fu a frow fu mi bron, koosi sani, mi wooko sani. Ala mi masini, mi tatu kofu san mi be abi, bijna fo masini ini se fu 300, 300 euro, euro, na bijna 12 barki e kon. Nownow fa mi de ya, nownow ete, te a man opo munde, mi ná abi wooko sani fu go a wooko nownow de moo. A wan yee ofu new start, u abi sidon koosi srefi, bijna mi á komopo anga koosi a ini a peesi. Soso fa mi go yeepi sama, puu beibi a ini osu, puu disi a ini osu, ma a sani san mi lobi tu. U de a ini wan negative blok, feel a sitema. I sabi san mi lobi? Dati ala sani go bun, den peesi bron, ma no wan sama á dede, no wan sama á kisi mankeli, ala den beibi, ala den sama komopo bun. En u struggle, u gi sikin. Luku mi futu a kaba booko, a doo wan yali di mi futu booko a ini sigisi pisi, luku anga mi booko futu mi e lon e puu sama ini osu baka, baala. Luku ya, i kan luku seefi, luku ya. Anga isii mi be de, anga isii mi de a ini mi futu seefi. I fusutan tok, baala. Ma a sani na power. En den man kon, ma den man wooko, man, ma efu den man be kon ya, den man be taigi u dati u ala man teke embre di wataa no be de na wagi. U be gi power, man, want u á lesi, na soso manengee de ya, san e wooko, man. Ya man, blood, a dati mi be abi fu taki, blesi, man. Ya man, blesi, man. Ok, pasa, fa i go, i sa taigi u go moo fawe san pasa ini a mamanten ya so? Opeens mi e yere faya, faya. Faya, dan mi opo luku, dan mi si a faya. Dan u bigin bari faya, want den sma fu bakasei fu mi e sribi, no wan sma no e si a faya. Faya, u bigin bari faya. Dan u bigin teki watra, u bigin nati sei a oso fu unu. Faya, ala sma bigin lon, ala sma bruya, w'e bel den pompier. Ma in 30 minuten, 40 minuten a oso fadon kaba. Dan a teki na abra sei, a faya teki a abra sei. Ya, na dati psa. Kon taki a osu di teke faya, a be de koosube fu miti en anga ala den taawan di boon miti en, efu ne wan be de apart? A be de abra sei, na bigi oso. En dati bron, ala den oso dape na wan sei bron. En dati teki na kon na abra sei. En dati ala den oso ini a dyari bron. En na u wan be de dape ete. En Gado bigi, want Gado, eigenlijk, nanga ala den sma, ma na Gado na eerste man w'e gi a grani fu dati a oso no bron, nanga ala den sma san trowe watra, san yepi gi wan anu ini, ya. Ma enke fa sowan sani pasa tide a Village Chinois, yu, san na a bosikopu kande di i abi fu den sama ati boon fu en taki, a sensi den be wani booko Village Chinois, en a fu seefi den fika, a faya meke a bigin so boon a peesi, san i abi fu piki na a sani de? Mi taki mi no man taki. I sabi, i e yere taki, ma yu no man go ini den taki. Want mi de omen yari na Village Chinois, 20 yari, 25 yari, dus mi no kan taki. Want mi de dyaso, ya, oké, i abi furu problem, ma mi no de furu problem, da Village Chinois, san yu o man taki? Ya. Want ala sma de dyaso, ala sma e suku wan dei brede, ma ya. Eigenlijk Village Chinois no bruya. Na den sma san e kon Village Chinois e bruya Village Chinois. Dati na ala sani. Oké, ya, gaantangi fi i.